Vpè vmè vnvm vchvng shvngø̀mrérì kagǿ gø, rediu kèní dvsha ngì we mòngkà yawv́l svng nøt lúm dø tāshìlv́m dvzaqshìlv́m weí wa nø vrì ngìe. Kv́m we rvcv́ngcèrì nø shanshér pvlàcè gønpaq lú nì wedang shø̀nlv́m íe. Shvgùn bv̀nyú 51 tut 11 ciq kèní 12 ciq èyà ngò dvgvm Dawi koqkámí nø vdèí wàò we mvrà rvt chutchv́ng we dvbùlv́m tvrà paqzí lú nò we, paqzí vl we, dàni tiq pè í we, vrá shvla we koqkv́m tiq pè bø̀n we, dvgùng gùngshv̀ng vl we, kàrtutshú nvng shvgùn zàywà mv̀ngrùng kàr taq jang nø, gvray shanshér pvlàcè gønpaq shvlá vtvng rì Dawi koqkámí nø lú nò nìgø tvné cǿmlv́m vhǿm yà ngà we yv́ng lúnshìe. Tvné cǿm yà ngì we mvdv̀m yv́ngø Dawií wá lú nò rì nø shanshér pvlàcè gønpaq rì í we íe. Dènila taq Kristu rvcv́ngcèrì taqkèní døngman dø cúnshì gǿ nø shanshér pvlàcè gø døngdøngwa vl nø mvká ngò we íe. Gvrayí go bǿì we, a ngí zí bǿì we, dvsházā we jejú gønpaq nø màtv̄ngshì, a ngí mvgùr wae. Roma 11 tut 29 ciq taq shø̀ nòe. Vrá vkàng Yesuò dv́nkà zi we kàrì nø gø nøngmaq wur taq lúná mì we íe wae. Yohan 14 tut 16 ciq taq ngàí nø Vpè svng røtnò nø ngà Vpèí nø dìng nø døngman we mòngkà dvtánāshú í we shanshér pvlàcè nø namaq nvng kadvgvp gø v́l dønglv́m rvt namaq svng zílv́m íe wa nø dá nò dø tiqdvchá dvzv́rrì mvdv̀m taq zí yà ngà we íe. Vrá Yohan 3 tut 3 ciq kèní 7 ciq vdóngø gø tì nvng shanshér pvlàcèí vní kvt màshøqshaq vsvng nø muqlàng móngdàn góng mvlúnshì wa nø shvngøt we íe. Wervtnø kàngpè Yesuí shø̀ nò dø tì nvng shanshér pvlàcèí shøqshì gǿ nø vzíshaq vdv́nāshaq í we gvrayò shanshér pvlàcè lú nì we íe. Weyv́ng taq gvray mòngkà í we shanshér pvlàcè v́mpà v̄m nø dvté dvtǿngshì rà we zìdvng taq a lì we íe, v́l dèzá rì we íe. Vrá rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø shanshér pvlàcèí zi we bv̀nlì gønpaq tiq gǿí tiq pv̀n lú nì we íe. Epesu 4 tut 7 ciq kèní 16 ciq, 1 Korintu 12 tut 1 ciq kèní 31 ciq vdóngø rø lúnshìe. Werì pvlàcè gønpaq zø̀mlv́m, lv́nglv́m, wàlv́m nø gvray angò dvgùng dvbunglv́m rvt íe. Nøngmaq nø gvrayí shanshér pvlàcèí dvtú we vdóngø angò hí wur dvtutshú wáshì ràì we íe. Vrá shanshér pvlàcèí zi we gønpaqrì cv̀nlv́m rì nø Galati 5 tut 22 kèní 23 ciq taq chaqdvp dvtanshaq íe. Vzv̀ng kaq mvshǿl wárrì taq gø yarì dvbáshaq í we íe. Weyv́ng kèní shanshér pvlàcè angshí nø shóngnøt v́l ràe. Rvcv́ngcè tiq gǿ nø tiq gǿ shóngnøt màv́l mvdaq, shóngnøt shvrv́n mèdèjøshìnøngni wae. Vní nø dvbù nøt v́l ràe. Kadvgvp gø kàngpè vdóngø dèbùnøng. 1 Tesaloni 5 tut 16 ciq, mànarnar èjú èrøtnøng, pv̀n vrv̀m taq gvray kaq oqà èwànøng, yalòng nø Kristu Yesu vdóngø gvray ang wv́mshì lòng íe wae. Shanshér pvlàcè svmi mèmaqnøngni wae. 1 Tesaloni 5 tut 16 kèní 19 ciq taq v̄le. Shø̀m mòngzø̀l nøt èv̀lnøng wae. Kàngpè vdóngø mòngzø̀l dø v́l sháshì ràe. Vdè lvpat svng mvhø̀ mvhut wá mvdaq, gvray kaq ká mì vsvng nø mòngzø̀l we kàngpè kaq vpǿ svre ràe. Vbì nøt yv̀ng nøt v́l ràe wae. Dvløt ra we pv̀n vrv̀m taq tø̄nzán nøt v́l ràe. Kàngpè Yesu nø nøngmaq dvpvt vtv́ng shaq mòngzø̀l nø tø̄nshì we nøt ní mvrà ríā nø nøngmaq tvlēshí dvbvng dèbvng yv̀ngshà lòng dvdv̀m rǿn ràe. Nvmbat pungwà mvkok dvdí nøt v́l ràe. Yehowa Gvray nø mvkok dvdí nøt mvrézā nøt lvma màvl pà í nìnø chv́nglv́m kàngpè Yesu svng gø shanshér pvlàcè svng gø dvzv́r rà nà mø̀í. Àng nø mvkok dvdí nøt v́l pè í rvt mvrà a lì rì svng mvkok dvdí nøt kèní mèré daqshà we kaq svng dvdv̀m rǿn ràe. Nvmbat vchuq nøt shvla nøt v́l ràe. Dvgá vsvng dvpvt bv̀nlì wa we taq cúnshì we taq Gvray kaq vpǿ svre we nøt kèní nøt shvlá nøt ní wa ràe. Nvmbat shvngøt nøt tǿngkv́mv́m vrv̄m we nøt v́l ràe we. Nøt tǿngkv́mv́m vrv̄m gǿ kaq nø kagǿ gø shóngshìe, nøt vdǿnshìe, døngman rvt nøt tǿng we íe, rvcv́ngcè tiq gǿ nø dvshøt dvlíng wá mvdá. Nvmbat shvt køn nøt v́l ràe we. Køn nøt vl gǿ nø tønzán nøt gø vl we íe. Gvray pèí nø nøt dvkønshì weí Vkàng Yesuí shí dvbvng yà ngì tvrà svng sháò nø, dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m yv́ng lvgòng ra dø nøt køn nø tní ècāì we íe wae. Nvmbat dvgø̀ vdè góng vdè svng øp dv́ngshì rà we íe wa kà shø̀ nòe. Màshvla mvgvm we tvrà svng mvdìlv́m laqyà gø, kv́mkv́m nø noqshì tvrà taq gø shvlá wa cv́n ràe. Gvray mòngkà nvng màbóng màtok dø cv́n vlé mvdaq mòngkà vdóngø v́l døng ràe. Yalòng nø shanshér pvlàcè angshí nvng gønpaq talent wa we gønpaq rì íe wa lòng dvdvmlaq mànáì. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nìe pamvra.